সাহিত্যিকগো এবং খুবই তার মানে সমাজর সুচিন্তক এবং সমাজসেবী আগো। আমি নরেন্দ্রদারাংত হুনানি মনারি, দাদার আজি যে তৃতীয় প্রয়াণ দিবস আমি মানিয়ার, এহানাত তার কিহান মেসেজ সমাজরে দেনা? তার পরিবারবর্গ তো দাদা তে পরিবারর লগে ওতপ্রোত জড়িত। আজিকার যেহান পইলাকার এলাহান হইতে দাদার এই লেংকরাহান, নরেন্দার। আমি দাদারাংত কিহান হুনানি মনেয়ার, নরেন্দা। আজিকার প্রয়াত ডাক্তার দেবেন্দ্র কুমার সিংহ মহাসভার সভাপতি আগো আছিল। তার আজি তৃতীয় প্রয়াণ দিবস। এ প্রয়াণ দিবস 27শে জানুয়ারি এহান লাভ করেছি। ডাক্তার দেবেন্দ্র সিনহা ট্রাস্টগই ওহানাত আমি যেহানি পারিয়ার ওহানি বালা করানির মানসিকতালো মেপুয়া আছি তা। ডাক্তার দেবেন্দ্র কুমার সিনহা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর এমন ব্যক্তি আগো, যেগর প্রয়াণে আজি সমগ্র সমাজ আমি ক্ষতির সম্মুখীনহান যেহান অসি, এহান জীবনে আমি পুরা পারতাঙাই, এহান আমি লেপুয়া মাতানি নুয়ারিয়ার। মি মর ব্যক্তিগত অন্তরেত্ত মি পুল্লাপ দাদারে যদি মাতানি মনাউরি, তাইলে মি এসাদেই মাতানি মনাউরি। দেনা দেনা সিচ্চিল দেনা মন্ত্রহান তার বাতেদে বাঙেদে এ ব্যক্তিগর অন্তরে আছিল, তাই প্রতি মুহূর্তে সমাজরে কিহান আন দেনা পারিম, এর মানসিকতা এহানলই তার পেশায় ডাক্তার আগো অনা সত্ত্বেও সমাজর গাঙে গাঙে কোনা কাঞ্চলে এমনভাবে তার মনহানরে সমাজর নিঙে, সমাজর স্বার্থে, সমাজর উন্নতির কামে নিজরে উৎসর্গ করতে তা কোনোদিন পিছে দেনা নাসে। মেপেই আমার কবি সাহিত্যিকর ভাষায় মি কথাক ছুটে মাতানি মনাউরি। জীবনে আনা আসল উদ্দেশ্যহান ত্যাগ। এ ত্যাগহানরে মুঙহানাত দিয়া যে দেবেনদাই সমাজর কাম করিয়া গেলগা, ওহানরে মি এসাদেই মাতানি মনাউরি। তার অন্তর বোধহয় এহানেই আছিল, ত্যাগ জীবনর সাহিত্য, ত্যাগ জীবনর চিত্ত, ত্যাগের মহিমা নিত্য অনা থক, এহান সর্বজন বিদিত। এসাদে মানসিকতালো আমার ডাক্তার দেবেনদাই যে কাম করিয়া গেলগা, এহান এ জীবনতে কিতা জনম জনমও, কোনো জনমও আমি তার সমাজরে যেতা দেসে ওহানর কিঞ্চিৎ আমি আলথক করে পারতাঙাই বুলিয়াও মি নিং না করুরি। তার প্রতিদানে মি আকখানেই হুদ্দা মাতে পারুরি। তারে দেনার কা বুলিয়া আমার এপে কিত্তাউ নেই, আছেতা হুদ্দা ফুল কতগো, তুলসীর পাতাখানি, এহানি লদিয়া, দাদা, এহানি আমার যেতা আছে ওতা হাব্বিতা উজাড় করে দিলাং বুলিলে মানসিকতাহান মি তুলিয়া ধরুরি, দাদা। আর ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ।